حواسٚتو با که کاریا خو خوتونٚ د ورٚ چشٚ مردم وجا نیارید، وی نیت که شمانٚ بینن. ورنه ته بووه آسمونی خوتو که د آسمونه پاداش نارید. په وختی که صدقه میی، وا سورنا جار نزه، چنو که ریاکاریا د کنیسهیا و کیچهیا میکن، تا مردم د ونو تعریف بکن. حقیقت به شما مم، ینو پاداشٚ خوشونٚ گره‌تنه. اما تو وختی صدقه میی، چنو کو که دسٚ چپت د او چی که دسٚ راست میکه واخور نوه، تا صدقه تو د خفا با. اوسه بووه آسمونی که گردٚ رازیانٚ دونه و تو پاداش میه. وختی که دوعا میکی، چی ریاکاریا نو. سیه که ونو دوست دارن، د کنیسهیا و سرٚ کیچهیا بیسن، دوعا بکن، تا مردم ونونٚ بینن. حقیقت به شما مم، ونو پاداشٚ خوشونٚ گره‌تنه. اما تو وختی که دوعا میکی، و اتاقٚ خوت رو، درنٚ بون و ته بووه آسمونی خوت که د خفاهه دوعا کو. اوسه بووه تو که د خفا مینه و تو پاداش میه. هی چنی موقع دوعا حرفیا تو خالی تکرار نکو، او طور که غیرٚ یهودیا میکن. سیه که خیال میکن، سی خاطرٚ تکرارٚ زیاد دوعاشو مستجاب مووه. پس چی ونو نوید. سیه که بووه آسمونی شما ور از یه که د او چی بهاید، د نیازیا شما خور داره. پس شما به ای صورت دوعا بکید: ای بووه اما که د آسمونی، نومٚ تو مقدس با. پادشاهیٚ تو بیایه. اراده تو هی چنو که د آسمو انجام مووه، د زمی هم و انجام برسه. نونٚ روزانه ایمانٚ امرو و ایما عطا کو. و قرضیا امانٚ بوخش، چنو که اما هم قرضداریا خومونٚ میوخشیم. و ایمانٚ امتحان نکو، بلکه د دستٚ شریر رهایی به. سیه که پادشاهی و قدرت و جلال تا ابد مالٚ تونه. آمین. سیه که ار شما خطایا مردمٚ بوخشید، بووه آسمونی شما هم خطایا شمانٚ میوخشه. اما ار خطایا مردمٚ نوخشید، بووه شما هم خطایا شمانٚ نمیوخشه.